So I was watching this very hilarious Sabinus comedy. This guy is getting funnier by the day. Just watch this video. Thank you, sir. Wait, my son, wait o, wait. Wait, my son, wait o. When you been coming, I been give you something to drink. Yes. Wait. Which of them, I beg? Na this one. Okay o, this one. Okay, na this one. Oga, choose one now. Choose one. Which one be your own? Yes. Wait. Which of them, I beg? Na this one. Okay o, this one. Okay, na this one. Hey! All these wey you dey see now, no dey ordinary. Most of them get dangerous effects. Which of them? Na this black one. See, na apprentice I be. Oga, black one or yellow one, choose one. Sabinus. Lie. Na my papa get this shrine. Most time if person come, na one of these things im dey give am. From wetin I dey check now, na this black one you drink, and na this one dey cause madness. Jesus! Stop that rubbish. Stop it. What do you mean? What do you mean, Oga? What? Stop it. Hey! I no dey shout for juju, but no allow me shout for juju. For yourself o. My son, the only solution now na to call on Jesus, the Savior of Jesus Christ, the Alpha and the Omega, is always the last solution. Oh yeah, Sabinus, it is time to pray. the brethren, the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the King of Kings. We gats call am now, or else you don dey run mad like this o. Don't do this for us, Jesus. So you go bring your hand, let's pray. 70 years old man. In Jesus' name, Amen. Father, save your son. Could have killed a lot. Close your eyes now, we pray. Sabinus, close your eyes. So you go bring your hand, let's pray. 70 years old man. In Jesus' name, Na God go help us. Father, save your son. Could have killed a lot. Close your eyes now, we pray. Ah. In Jesus' name, Amen. Father, save your son. Madness is not his portion. This young boy may end up going mad. Sabinus is funny there. I'm telling you.